Salam sejahtera untuk semua basudara. Basudara semua, hari ini kotong bakatumu lai di renungan firman Tuhan. Beta talalu percaya semua ada dalam keadaan babae. Dan yang pasti Tuhan Yesus jaga dan lindungi kotong semua. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk berteduh diri, dengar firman supaya kasi sagar kotong pung hati, kotong pung pikiran. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang bae, kotong su siap untuk dengar firman. Roh Tuhan memberkati kotong semua, supaya firman ini benar-benar kotong pahami. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul "Tuhan Mendengar dan Mempersatukan". Bacaan dari Yehezkiel 37 ayat 15 sampai 28. Dan nats untuk kotong pung renungan hari ini, Yehezkiel 37 ayat 19b. Dia pung bunyi bagini, "Aku akan menjadikan mereka satu kayu, sehingga mereka menjadi satu di tangan-Ku." Bapa mama, om tanta, to'o te'o, ina ama, dan semua kaka ade yang Tuhan Yesus talalu sayang sang kotong. Ada satu mama ni, dia datang ke beta ko curhat tentang dia pung pergumulan. Dia pung pergumulan talalu barat. Ko dia son hidup bakumpul deng dia pung suami na. Dia pung suami deng anak tinggal di kota, dan dia sendiri tinggal di kabupaten. Ko dia pung karjaan ni dapat di kabupaten na. Jadi setiap malam ini ibu berdoa. Dan ini su bertahun-tahun, belum ada tanda-tanda pindah. Jadi dia stres sama sekali. Makanya dia datang ko minta beta ju iko badukung deng dia di dalam doa-doa. Memang, orang suami istri tu kalo hidup bapisah, pasti talalu barat. Tapi ini ibu son parna putus asa. Dia terus berdoa. Dan mulai hari itu, kotong dua berdoa, buat nasar permohonan. Dan akhirnya, puji Tuhan, Tuhan jawab ini doa. Dan deng Tuhan pung cara, akhirnya dong dua suami istri deng anak-anak bisa bakumpul. Bagitu su kotong manusia ni, talalu rapu kalo kotong hidup sendiri. Israel ju bagitu, dong talalu rapu kalo dong hidup bapisah, yang satu pi utara, yang lain pi salatan. Israel ni berhadapan deng bangsa-bangsa lain yang talalu kuat. Apalai dong sendiri sa su hidup mandarita di dalam pembuangan di Babel sebagai bangsa asing. Andia ko dong samua bardoa, mohon ko Tuhan kasi sang dong, dan Tuhan dengar dong pung doa. Dong rindu bakumpul kambali, juga dong rindu untuk pulang ke dong pung tana leluhur. Jadi dong bukan hanya rindu pulang ke dong pung tana leluhur, tapi di tangan Tuhan ju dong barsatu. Barsatu tu artinya bikin besar dong pung kekuatan dan kapasitas. Dan benar sekali, Tuhan menyertai dong semua deng Tuhan pung kuasa. Dan dengan Tuhan pung kuasa, maka dong semua akan hidup mardeka, hidup sajahtera, dan dong bisa jadi berkat bagi orang lain. Bapa mama, kaka ade, dan semua basudara, sebenarnya tu, Tuhan mau kotong semua hidup basatu, bukan bapisah, apalai bamusu. Karna kalo kotong hidup barsatu, kotong pung keluarga ju hidup barsatu, maka pasti ada kekuatan besar dalam kotong pung keluarga. Karna itu, kotong semua perlu saling badukung dalam doa, supaya kotong dapat terus barsatu dalam keluarga, dalam gereja ju, dan juga dalam negara dan bangsa. Kalo kotong semua su barsatu, maka kotong pung kekuatan untuk bahadapan deng musu sama ke musu kesepian, musu kemiskinan, musu ketidakadilan. Botong semua percaya, kalo bersama deng Tuhan, kotong pasti kuat dan bisa. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk firman ini. Dan biarlah firman ini menjadi kekuatan untuk kotong bisa melangkah melanjutkan kotong pung hidup. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa mama, semua kaka ade, beta minta tolong e, setelah kotong semua su dengar ini firman, kotong like, kotong subscribe, botong bagi pi semua basudara, dan juga bagi di grup-grup. Karena deng begitu kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Salom.